La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la Jornada Nacional de Vacunación 2026 bajo el lema "Prevenir es vivir, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este 25 de julio a la tercera Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Maicao a las IPS Asocabildos, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria, Supula y Medigroup, porque prevenir es vivir, vacúnate ya. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia süpüla eeinjanain jünain tü müle'usükat amakuunajiraa sulu'u woumain so'u juyakat tüü, suupünaa tü pütchi münakat, jaa'inmajiraapa aneena jia, jümakuunajiraa maalü. Jaa'inmajiraapa na jüchonniikana, jo'uuyuukana suulia 6 juya otta na jima'aliikana 9 kana juya jünain 17 müin nouyase, ipuonnuu otta na alatüinakana no'u suulia 60 juya. Tü makuunakat anasü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Akaaliijasü shia süpüla watta saalii wanülüü suulia su'utünüin, makat aka türa: influenza münaka, fiebre amarilla, sarampión, e koochi, rubéola, COVID-19 otta müsia. Jürütkaapa so'u 25 kat tü nüka'lia julio süpüla tü chiiruajatkat amakuunajiraa müle'usükat. Jürütkaapa yaa Maiko'umüin sulu'u tü IPS kat Asocabildo, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria, Supula Wayuu otta Medigroup süpüla jaa'inmajiraainjanain müinma'a yaa. Jaa'inmajiraapa waneepia, makuunajiraa joolu'u. Jünüiki müin tü EPSI kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.